باڵاکەوە بێ ڕۆڵێ. بێدێ ڕۆڵە گیان، دوور مەگنۆ، میزوکی وەرە، بۆ ڕارێ. میزوکی، چێشا؟ مریچڵێ دیێنێ؟ ئەرێ. یا پێسەنە ئێرە قووڵی. تاتە ڕۆ، خوا تاتە، تۆ بڕاوێکی تاتە. خشەخشێ مێ، مەزانوو چێشا، من تەرسای. بۆ ڕارە، هیچ نییا، ئانە خشەخشو کیسەو منا، بیلێش چەنەنێ. بیلبیلانیش کەری نەزانانمە. تلیە منەوە دوور نەگنیەوە، یاگە خۆفناکا پاڵەنگەکێ. وەی تاتە، ئانە یارۆ نییا، کڵازیەکێ مرەباکێچە ساکاوەتەرەکێ. ئەوە ڕوومامە بەرە ڕۆڵە، ئانە ڕواسە بێ. کوڕە قاڵاویچ بێ، کوڕە مرەبا نەبێ، پەنیرە بێ، شێتت کەرا تاتە ڕۆ. کڵازیەکیچ نەبێ. تاتە نمازم جا، سوسکی وەرە. سوسکی. مڵاڵ دیەن. ئای، پێسەنە. وەڵڵا حیکمەتا. خیار شۆری. حەقە کەری، تۆ لوە، لوە. وەی. واچێنێ ڕێما گم مەکەرە. پاڵەنگەکە. وەی تاتە گیان، من تەرسای تەرسوو. لالۆ. چێش؟ دەس کەرە چەمشەرە. لالۆ گیان، من کارم چێشا سەرو تۆوە، چێشم کەرا؟ من کارو دادگای، من براوازم چەنە.